เปิ้นมาเตศน์นำเตศน์ธรรม ตุ๊ลุงก็ฟังเปิ้นนะ สถานีเปิ้นก็มีนะ แล้วก็วันที่ 17 เน่อ มกรา เป๋นเดือนสี่ปิ้งเน่อ ก็มีงานอาบน้ำธาตุประจำปี๋ตี้วัดเหล่ายาวใต้ เปิ้นจัดภายในเน่อ จัดภายในนะ 17 มกรา เป๋นเดือนสี่ปิ้งนะฮะ สรงน้ำพระธาตุ แล้วก็ตานข้าวใหม่โตยตี้วัดเหล่ายาวใต้ นะ จัดภายในโดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสังฆรักษ์สมบัติ อภิรัมมณีโยเน่อ ปอเล่งแดงเขาก้านี่นะ ดอกไม้บานนะ ไม่บานตลอดปี๋ โอกาสดีไม่มีตลอด ไม่มีบ่อยครั้งนะ ขอเจิญโลม ขอเชิญสาธุชนผู้มีจิตศรัทธา เข้าร่วมพิธีนะ มหาพุทธาเทวาภิเษก หล่อองค์สมเด็จพระพุทธปฏิมากร พระพุทธเจ้านามเปิ้นว่า หลวงพ่อทันใจสมปรารถนาประสิทธิมงคลเน่อ พระเจ้าทันใจ ขนาดหน้าตักกว้าง 99 นิ้ว ความสูงน่ะก็ 127 นิ้วเน่อ แล้วก็รวมทำบุญตอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศล เพื่อสมทบทุนในการสร้างซุ้มประตูวัดเน่อ นะ ผ้าป่ากรุงเทพฯ ลำพูน เชียงใหม่ สู่แม่อาย ณ มณฑลพิธีวัดสันห้าง วัดสันห้าง ตำบลบ้านหลวง อำเภอแม่อายเน่อ มีอยู่ 2 วัน ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ 19 แล้วก็ 20 มีนาคมพู้นนะ โอ้ เสียดายมันมาซุบแต๊ด อันดอยนางแก้วแต๊ อันนี้ไปโมนพู้นฮะนะ 19 20 มีนาพู้นเน่อ พิธีบวงสรวงก็เวลา 9 โมง พิธีมหาพุทธาภิเษกนั้นก็ตลอดวันเน่อ พระอาจารย์อำนาจ อัคคปัญโญ ตุ๊ลุงจ๋าน้อย พิธาจารย์ ฝากประกาศมาเน่อ นะ เอาแถมงานหนึ่งใกล้ๆ นี่ก็ 12 กุมภานะ 12 กุมภานี่ก็ตังวัดพระธาตุดอยหล่อ โดยมีพระอธิการจิต อานาลโยนะ ตุ๊ปีแอเฮาเนี่ย และพร้อมกับตึงสองหมู่บ้านนะ ตึงสองหมู่บ้าน ดอยหล่อเหนือวัด ดอยหล่อใต้วัดนี่นะ เปิ้นจะมีการถวายตานเก้าอี้เหมือนกันเน่อ ไว้กับสุสานป่าช้าบ้านดอยหล่อนะ วันที่ 12 กุมภาเน่อ ก็เวลาประมาณสัก 9 โมงนี่ก็ ใผจะไปฮับเป๋นเจ้าภาพก็ติดต่อได้เน่อ ตี้ ท่านเจ้าอาวาสก็ดี ตี้ปอหลวงก็ดีเนาะ ใจ๊กับป่าช้าใก้นะ 12 กุมภาเน่อ ตี้วัดพระธาตุดอยหล่อนี่ เปิ้นจะตานเก้าอี้ม้านั่งนะ ศรัทธานะ เวลาวันที่ 15 ดำกำนะ วันที่ 15 เมษา 65 ตังวัดใหม่พัฒนา อำเภอดอยหล่อของเฮานี่นะ วันพยาวันพอดีนะ เปิ้นก็จะมีการอบรมสมโภชองค์พระธาตุเน่อ หลังจากตี้เปิ้นหล่อวันนั้นนะ เปิ้นทำบุญวันนั้นนะ แล้ววันที่ 17 เมษานี่ก็เปิ้นจะมีการยกยอดฉัตรบรรจุหัวใจพระธาตุ องค์พระธาตุโตยนะ ตี้วัดใหม่พัฒนานะ อันนี้เป๋นงานบุญใหญ่ฉลององค์พระธาตุโตย องค์ องค์พระธาตุใหม่ เปิ้นก่อตั้งมา 50 ปี๋ของการตั้งวัดนะ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสถาพรพัฒนรังสี ต้านเจ้าคณะตำบลยางครามเน่อ เปิ้นก็ว่าปู๋จาตุ๊ลุงไปโตยนะ แถมงานหนึ่งนะ ก็ขอเจิญรวมทำบุญงานปอยล้อเน่อ งานบำเพ็ญกุศลประชุมเพลิงศพท่านพระครูอดุลขันตยาธร ตุ๊ลุงสอน ขันติโกนะ เปิ้นอายุเหมือนว่า 73 นะ 73 อดีตเจ้าอาวาสวัดสันติวนาราม ท่าลุกบ้านสันเน่อ ตำบลหนองล่อง อำเภอเวียงหนองล่อง จังหวัดลำพูน ในระหว่างวันที่ 19 มกรานี่เปิ้นตานผาสาท แล้วก็วันที่ 20 นี่เปิ้นจะหลากผาสาท พร้อมกับอาราธนาสรีระร่างของเปิ้น ขึ้นนอนผาสาทเมรุไม้นกหัสดีลิงค์เน่อ ไปจนถึงวันที่ 23 นะ เป๋นวันประชุมเพลิงศพนะ ตี้วัดสันติวนารามเน่อ ก็ไปรวมทำบุญกินตาน ใผจะไปออกอันโฮงตานก็ดี จะฮับสังก็ดี ก็ติดต่อได้ นะ ตี้ตุ๊ปีแก้ว หรือว่าท่านพระสุวิทย์ ประภัสสโรนะ เบอร์โทรศัพท์ของเปิ้นก็ 0857174258 นะ อันนี้ก็ฝากประกาศมาเนาะ ศรัทธาเนาะ เอา อันนี้ก็เป๋นข่าวสารงานบุญนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย นะ ต่อไปตุ๊ลุงจะตักตังไลน์สักเล็กน้อยเนาะ ศรัทธาเนาะ กราบขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสันติเจติยาธร เจติยากรเน่อ ตี้เปิ้นหื้อข้อคิดมาเนาะ ขอบคุณท่านพระอาจารย์อานาลัย อานาลโยเน่อ ไหว้สานะครับ ตุ๊ปีหลวงสมปาน เจ้าวัดหนองเงือกนะ แม่คำแดง คลองมี นะ เมืองฝางโตย ทักมาตังไลน์ ชมรมสกาย 85 เนาะ แล้วก็น่านฟ้าเรดิโอ คุณลุงนิรันดร์ ปันดอนตองโตยนะ แล้วก็คุณแม่กันดา ศรีเนตรโตยเนอะ นมัสการตุ๊ลุงค่ะ ฟังอยู่ แล้วก็คุณพี่ยุพินนะ หอมมาลา พี่น้อย อันนี้เปิ้นจากอันปุ้นเนอะ แม่หยวกนะ น่ะ ตี้ว่าการอำเภอนะ ศาลากลาง แม่หลวงสายฝน จันทร์กุลนะ พี่น้องหลายปิ้ง หนองผาขาวเนอะ แล้วก็แม่จิรพันธ์ โมป้อ ไหว้สาตุ๊ลุงเจ้า ฟังอยู่เนอะ อีน่ะ อยู่เมืองนอกปุ้น โอ้ อยู่อันโฮหมากนะ เออ อันเดนมาร์กเนาะ แล้วก็แม่ศรีพันธวรรณะ อันนี้เปิ้นอยู่ป่าไม้แดง แม่น้องโตย แม่นางอวนนะ จากล่องกองข้าวโตย กฤษกร แสงเงินชัย ฝ่ายแดง ตุ๊ปีโอมเนอะ วัดทุ่งโป่ง ตำบลเหล่ายาว แม่แดงดอกตาล่อมโตยเนาะ แม่สุทัศน์ ดีมูล แม่แดงอัมพร แม่แดงอัมพรนี่เปิ้นอยู่ แดนดอกไม้นะ แม่จันเพ็ญ คำโพธา อันนี้แม่เลี้ยงจันเพ็ญ คำโพธา เปิ้นอยู่ท่าข้าม แม่เฮียนะ คุณแม่แสงเอ้ย ชุติวงศ์เนอะ แม่ย่อยสันทราย แล้วก็แม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง ฟังอยู่เจ้า อันนี้อยู่หนองหาน น้ำบ่อหลวง แม่ครูยา กศน. โตยเนอะ ฟังอยู่นะ อ้ายอุทิศ สอนใจนะ อันนี้เปิ้นก็ดูแลแม่โตย คุณแม่วันดีเนอะ ฝากกำลังใจไปแม่อุ้ยหม่อนวันดีโตย ชื่นใจโตยเนอะ แม่ชื่นใจ แล้วก็เมตตาบารมีธรรม เจ้าอธิการวิชา สุจินโนนะ ตุ๊ปีชาเฮานะ ไหว้สานะครับเนอะ เจ้าคณะตำบลม่วงน้อย เจ้าอาวาสวัดป่าตาล บ้านแซมนะ และเจริญพรตังปอครูสุทัศน์ กันทวังโตยเนอะ ปอครูเฮาปิ้นปอจานเอาละ ตึมหนีจากวัดอะนะ ปลดตำแหน่งตั้งครูมาตั้งวัดแถมนะ เจ้าชายเก้าเผ่าจากแม่ทาเนอะ เจ้าชายเก้าเผ่า คุณแม่ครูทองคำ ที่วงคำ จากเสาหิน เสาหินนี่เปิ้นอยู่อันศรีบัวบานนะ สุมาลี ใจตา อันนี้ก็อยู่เวียงป่าเป้า แล้วก็ ฮู้เรื่องอะโลย ขนาดตุ๊ลุงว่ายังตุ๊ลุงฮู้ อันนี้ปิ้นอัน เปิ้นตักมาตังไลน์นะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็ขอบคุณเนอะ วันพูกเจ้านี่มาปะกันอยู่เนอะ ศรัทธาเนอะ วันพูกเจ้านี่มาปะกันอยู่ ตามไลน์บอกจากอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เอ โทรตังไลน์ตุ๊ลุงได้ยินเนอะ มันเมีย มันกดมันได้เฮ้ย ใผโทรมาตังไลน์ ขอสุมาโตยเนอะ เอิ้นไปตังปอสมจิต ศรีใส ศรีใจ ปอสมจิต ศรีใจ จากแม่ศูนย์น้อยนะ เปิ้นก็ฟังอยู่นะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า อ๋อ แม่น้อย แม่น้อย เออ แต่ก็แม่น้อยเนาะ 17 มกรา เอาอาพี่น้องที่อยู่เขตของล้านนา ตานหลัวพระเจ้า เฮาเปิดปู๋จาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปละกันเด้อ พ่อแม่แก่เฒ่า สี่คนบักเก่าทำมา มีสี่ยายโตยเนาะ ห้อยเปิดปู๋จา เดินสี่เป้งมา ตานหลัวพระเจ้า เป็นประเพณีมีมาแบบเบา ลูกหลานตันเต้าของกัน หมดบุญกินเฮา ลูกๆ หลานๆ เขาจะทำกันก่อเจ้า สืบกันไว้เด้อ ลูกหลานตันเต้า ตานหลัวพระเจ้า ไปเด้อเจ้านายเฮ เจ้า กำยองวันละกำเด้อเจ้า กำว่า เวลามันเห็ดเนาะ ภาษาไทยแปลว่า รัดนะเจ้า รัดตัวนะเจ้าเนาะ แต่แถมกำหนึ่งเจ้า อายออกสุ่งๆ นะเจ้า ภาษาไทยแปลว่า ไอระเหยนะเจ้า ไหว้สาเจ้า อายมันออกจุงๆ อะ อายออกสุ่งๆ ขอบคุณแม่น้อยเนอะ เอิ้นไปตังปออาจารย์ปอหนานพรหม แม่สุรดา รัตนมงคลชัย โตยเนอะ สันทรายคลองน้อย ฝาง ฟังอยู่อี้นะ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่ปราณีเนาะ เจ้า อันตี้เปิ้นทำบุญเก้าอี้ดอกเฟื่องฟ้าอย่างนี้ก็ เจ้าก็ขออนุโมทนา ยกมือสิบนิ้วขออนุ โมทนา สาธุกันนะเจ้า เพราะว่า อันไก่กันตึงไว้จงดี ไปหาเปิ้นก็มาได้ โอนไปก็มาจ้างกับเปิ้น อัน แล้วเป็นหยัง เป็นหยัง เป็นหยัง มันเป็นเท่าโบราณไปแล้วเนาะ เออ วัตถุโบราณเนาะ แล้วก็อัน แล้วก็ได้สร้างเมื่อเปิ้นกำลังก่อสร้างพอดีเลยเนาะ เตียน เฮาอัน เอา ก็ อย่างก็ เฮาก็ ตึงฮ้อมไปแล้วโด ฮ้อมอิฐหินดินทรายไปแล้วเนาะ มันตึงหลายรอบแล้ว เออ ก่อนนั้นก่อน ก่อนนั้นก่อน เมื่อไปปฏิบัติธรรมช่วงแรกแล้ว อ๋อ แล้วก็ หลังจากนั้นมาก็ แต่ เมื่อวางศิลาฤกษ์แล้วก็ ติดต่อกันเนี่ยค่ะ ตรงให้ต่างก่อน ไม่ได้ปะกัน เอ้ย ปิ้นหยังก็ ฟังเปิ้นถ่ายทอดน่ะเนาะ เนาะ เจ้า อัน มันของอีโอกาสมันถึงจะมีอยู่ มีอยู่ เนาะ มีอยู่ ทำบุญออนไลน์ก็ถึงได้ มันเป็นหยังแหละ ขอบคุณ เจ้า แม่ปราณีเนอะ เจ้า มณีจร ขออนุโมทนาสาธุ เจ้า แม่เมาขี้เหล็กฝาง เจ้า ไหว้สานะ เจ้า เจริญปอน เอิ้นมาตังแม่พลอยเด้อเนอะ แม่พลอยสีถ้อย เจริญปอน ไหว้สาครับลุง โอ้ ปอหนานปั้นนะ ครับ ปอหนานปั้นเนอะนี่นะ วันที่ 14 กุมภามันตรงกับขึ้นธาตุวัน วัดธาตุซบเซาเหรอครับ อ๋อ วันเดียวกันนะครับ ก็ไปปิ้นหยังก็ ปิ้นหยังแหละ โธ่ ที่เปิ้นตานเก้าอี้นะ ปิ้นหยังเฮาก็ไปวันที่ 12 ก็ได้ หยังก็ได้ หรือว่าจะไป หรือว่าบ่ไปก็ปิ้นหยังก็ออนไลน์ไปฟังเปิ้นถ่ายทอดอะเนาะ ครับ เอากำลังใจ ไปปิ้นหยัง โอ้ ขอบคุณเนอะ ปอนันปั้น อินมาศ อันนี้เปิ้นลูกเปิ้นปิ้นตุ๊เจ้านะ พระครูกันนะ พระครูวรวีรกิจนะ สถาพร จื่อเปิ้นจัดงามเนี่ย เดชณรงค์นะ เปิ้นอยู่วัดท่าสบเส้านะ เจ้าวัดวัดท่าสบเส้า อ้าว สายต่อไป เจริญปอน เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ อันนี้แม่สีทอนเนาะ เจ้า เออ ฟังเจ้าแล้วกะ ชัดเจนดีเนาะ เจ้า ชัดเจนดีเจ้า ฟังกับเจ้าแล้ว อ๋อ ก็ดีครับ เริ่มแรกแล้ว ซึ่งว่าตุ๊ลุงไหว้พระเอง โอ้ ตื่นเจ้ารู้เนาะ เจ้า ตี 3 ทุกวันเลย ทุกส่วนทุกองค์อะที่ฟังนะเจ้า ดีแล้ว ดีแล้ว ก็เดี๋ยวก็ฟังพระครูต่อนำเด้อ เจ้า บุญรักษาเนอะ สาธุ สาธุ ตัวแทนพี่น้องจากหนองบัวชัยปราการเนอะ แม่สีทอน ก็เดี๋ยวแม่บัวผันจะมาได้มา ปอน้อยบุญปันเขา เจริญปอน กราบไหว้สาครับหลวง โอ้ เณรรักในสายบุญเนอะ ครับ บุญใดกุศลใด การงานอันใด ที่เปิ้นประชาสัมพันธ์มา ก็ขออนุโมทนา บุญใดเปิ้นได้ไปทางใดก็ขออนุโมทนาบุญเหมือนกันหมดนะครับเนอะ เพราะว่างานใดก็อนุโมทนาบุญ บางงานก็ได้ไป บางงานก็บ่ได้ไปเนาะครับเนาะ เออ นะกะ มันก็อ้างกัน ก็แล้วแต่โอกาส อันกัน เฮามีโชเฟอร์ก็เฮาก็ไปนะ ไปกิน ไปตานด้วยกัน เพราะว่าสามเณรเอาหลักก็ที่ไหนก็ไปเหมือนกันเนาะ ไปเอาที่อาจารย์ ท่านมหาสมชาติเพิ่นก็ไปเนาะ โอ้ เขานั้นกัน มีอาจารย์ มีเจเจกับตุ๊ลุงก็ลอยแพมแล้วกะ กันมีปอเล็งหนออะ เออ โต มันไปไหนมา มันเคยมีประวัตินะตุ๊ลุงเนี่ย มันขี่ตกรถ ระวังขาปิกก่อนแล้วก็ได้ อะไรเนี่ย เพิ่นจะเอาเวลาไปเวงแหงกว่านี้ โอ้ งานก็นักแต่ เอาอยู่ว่าบ่มีก็นักอยู่นะ ก็มีอยู่ คนจัดภายในนะกะ ยาวเหยียดเหมือนกันนะเนาะ ครับ โอ้ ยาวเหยียดเหมือนกันเนอะ ที่วัดผมก็ 16 เมษาเหมือนเดิมครับ ดีเนาะ 16 เมษาเหมือนเดิม สรงน้ำธาตุอะเนาะ ครับ สรงน้ำธาตุครับ 16 เมษา เพิ่นแล้วได้ประกาศเนี่ย ครับ ผมก็ยังเหมือนเดิมครับ เริ่มเป็นปีที่ 2 ขึ้นมา แต่ก็ โอ้ ปีนั้น ปีแล้วก็โมนแต่กะโทษ อาจารย์ ท่านมหาด็อกเตอร์ก็มาเนาะ โอ้ โมน ครับ จะได้ก็เป็นกำลังใจลุงๆเสมอนะครับ ผมไหว้สาเนอ ขอบคุณหลายๆเนอ ครับ ฝากกำลังใจไปหาท่านมหาสมชาติด้วยนะครับเนอะ น่า เปิ้นจะโทรเข้ามา มันโทรเนี่ย ก็เดี๋ยวเปิ้นจะโทรเข้าที่ท่านพระครู บอกเส้นทางเดินเนาะ ครับ เดินทางไปทางใดก็สวัสดิภาพปลอดภัย ปลอดภัย ปลอดภัย ครับ สาธุ สาธุ สามเณรเอาหลักปันโยนันเนอ วัดสันเหมิงนะ เวงหนองหล่อง เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้วเนอ อยู่ตังใดแม่ โทรจากไหน ฮัลโหล ติดแล้วเนอ จ้า ขอไหว้สาเจ้า อ๋อ อันนี้แม่พิมพ์นะ แม่พิมพ์ แม่สมภัทรอะ แม่สมภัทรเจ้า อ๋อ แม่สมภัทรเนาะ แม่สมผัส แม่ย้อยสันทราย ฟังเจ้าแล้วเนาะแม่ เจ้า ก็ว่าก็โทรบ่ตันสักกำอะ โอ้ วันนี้ตันแล้วเหรอ ว่าก็ฟังแต่บ่ตันสักกำ เออ เจ้า เป็นกำลังใจให้ลุงนะ โอ้ เจ้า ขอบคุณเนอะแม่สมผัสเนอะ สาธุ แม่ย้อยสันทรายนะ ก็ฟังกันไป 089 955 6506 เจริญปอน ครับ ไหว้สาครับ อ่านมาแล้ว โดนพาดพิงอ่ะ คนน้อยบุญปัน ได้นะ ได้นะ เออ ซุ่มฟังตลอด วังไม่วังแล้ว ใครโทรมาได้ วังเปิ้นโทรก็ม่วน เออ แล้วก็ ได้กะ ได้กะ นั่นน่ะ นั่นน่ะ ว่าแบบตัวมาเดินมาตัวพัด พัด แล้วอาจารย์สมชาติโลก เออ นั่นกะ มันเอาหัวหัวเขา โอ้ ร้อนไปเที่ยวไปเฮาเขากะ จะได้บุญกุศล จะไม่ได้ตกรถนะ ว่าร้อยเพแต่รอด ฟังอ่ะ ตุ๊ลุงเนอะ เป็นกำลังใจตุ๊ลุงตัวเอง ครับ ไหว้สา ขอบคุณครับเนอะ โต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  ป้อน้อยบุญปัน มโนคร เสาหินฝางเนอะ โอ้ ขอบคุณหลายๆ ป้อน้อยโทรมา เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า แม่หลวงปันแหละ แม่นละ แม่หลวง เจ้า ปันปัญญา ตาโจก ตาโจกมาแล้ว เจ้า จะมาได้ไปทำบุญกับเพิ่นสักก่อนเถอะท่าน เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะไปอยู่นะ บ่เป๋นหยัง ก็บ่เป๋นหยังแหละครับ เวลาโอกาสเฮามีเฮาก็ไปอะกะ เจ้า เพราะว่า จะไปอยู่นะกะท่าน คุณเนาะ คุณ ถึงได้ไปเนาะ นั่นน่ะ มันถึงได้ ไป เจ้า ใจเย็นๆ นะท่าน เนาะ ใจเย็นๆ โธ่ เนาะ บ่หลงสมยศก็ฟังแบบนี้ บ่หลงสมยศก็สบายดี เหมือนเตะ อันกิจกรรมเหรอ เหมือนเตะ เหมือนเขาปล่อยว่าเตะ จำลองมาเนาะ ยกวัดมาหมดนี่เหรอ ว่าท่านจะฟังหมดแต่เจ้าอะเจ้า โอ้ ดีกะ ดีกะ โอ้ ขอบคุณเนอะ เจ้า ที่เพิ่นฟัง เจ้า คือกำลังใจนะท่านเด้อ ขอบคุณแม่หลวงนักๆ เจ้า เนอะ เจ้า เจ้า สาธุ ไหว้สา เจ้านะ แม่หลวงปันปัญญาอยู่ตาโจกเนอะ อันนี้เปิ้นเป๋นแม่ก้านะ โธ่ กะว่าเปิ้นต้านนี่นะ เปิ้นต้านมอนฤๅษีนะ เปิ้นเข้าปริวาส เอาไปกำหนดปิกอัพกันนะ พักไม้ใส่เครือต่างๆ เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง วันนี้ก็ยกวัดมาที่บ้านเนอะ โอ้ มีบุญแถมวันหนึ่ง ตื่นขึ้นมาก็ได้ยินเสียงน้ำเสียงธรรม ได้ฟังตุ๊ลุงตอนเมื่อเช้านะเจ้า แม่สุแก้ว ศิลาพร ศรีเตี้ย วัดโฮงละปูนเด้อ แม่สุแก้วเนาะ เจ้า โอ้ ขึ้น 98.75 วัดห้วยสองสักอะ ชัดเจนดีนะตุ๊ลุง ชัดเจนดีเนาะ ตั้งแต่ 2 โมงมาแล้วเพลงออกอะ เจ้า ติดตามมันตึงตื่นขึ้นมาได้เวลามันตึงตื่น คนเดียวมัน โอ้ แต่อัตโนมัติเลย อะ ได้ยิน เจ้า โอ้ ขอเฒ่าแก่แล้วมันตึงเอาศีลเอาธรรม เอาน้ำเอาธรรมเนี่ยเป็นที่จ้างที่เปิ้งเด้อ นั่นน่ะ โอ้ แต่กะ ก็ขอบคุณแม่สุแก้ว ที่ตุ๊ลุงได้กล่าวงานต่างๆ นะ ขออนุโมทนาบุญโดยนะกะ ทุกงานเด้อเจ้า นั่นน่ะ โอ้ ยินดีอะ เจ้า ครับ กราบไหว้สาธุ สาธุ ตุ๊ลุง สาธุ สาธุ เจ้า เป๋นว่าวันตี้ 14 กุมภาเนี่ยตรงกับวัดทาซบเศร้านะ ในเมตตาบารมีธรรมต้านพระครูวีรกิจสถาพรเนาะ กล้าอเดชนรงค์นะ บันทาซบเศร้า เจริญปอน โยมพรเนาะ เจ้า โอ้ โยมพร สาธุลูกสั่งเจ้าละเจ้า เจ้ากะ ปา เจ้าลูก ฮะ คุยไปเห็นนะ โยมพรทิ่มกับเจ้าลูกเลยจัดขึ้นเลย นั่นน่ะ บินมาเปิ้นหันเพราะว่าเขาใส่แมสเนาะ เจ้า โอ้ ดีกะ ก็อันปีไหนก็หันกันได้เด้อ โอ้ สองปีไงเนาะ ปีนั้นไปเติ่งเนาะ ตี้โยมพรเอาทาลาเปา ยังจ๋ำได้อยู่ จ้า ดีแล้ว ดีแล้ว กำลังใจ ขอบคุณเด้อ จ้า โยมพรหลายๆ เด้อ บุญฮักษาเด้อ สาธุ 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 อันนี้เปิ้นอยู่ปุ้นเด้อ ป่าเศร้าปุ้นนั้นเนี่ย ป่าเศร้าอุโมงค์ละปูนเนาะ เอิ้นไปตางแม่ดีสุวรรณล้อมตัวเน้อ ป่าช้างน้อย เจริญปอน แม่บัวพัด แม่บัวพัด ฟังอยู่เด้อ แม่บัวพัด อุลัน กุลันนะ ครับ ฟังอยู่ ฟังเจ้าแล้วเจ้า ดีกะ ดีกะ ต้นซ่าน ต้นซ่านฝางเนาะ ตุนซานฟัง ขอบคุณนะแม่เนอะ สาธุ แม่จันสีเขารอฟังอยู่ แม่จันสี เอ๊ะ บ้านหนุนน่ะ บ้านหนุนน่ะ ปอจีอ่ะ ปอจีอ่ะ ฟังอยู่ เจริญปอน เจ้า เจริญพรเจ้า อ๋อ สวัสดี แม่อยู่ไหน อันแม่จันสมก้างหงเจ้า ก้างหงแม่แตงเจ้า โอ้ แม่จันสมเอ้ย เจ้า แม่จันสม เดี๋ยวนะ ฟังทุกวันเนอะท่านเนอะ แม่จันสมก้างหงอ่ะ เจ้า ตื่นตั้งแต่ 2 โมงนั่นนะท่าน ฟังทุกวันละ ก้างหงก็บ้านแม่บัวพัดนะกะเนาะ เจ้า เจ้า ใกล้ๆกับบ้านปอครูโอน แม่แตง ม่วนดีเจ้า เจ้า ดีกะ ดีกะ เจ้า ฟังติ๊กๆเนอะ พุกก็มาอยู่นะ พุกเจ้านะ พุกวันติ๊ก เจ้า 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 โอ้ ราชการเนอะ ขอบคุณเนอะ แม่จันสม ก้างหง ใกล้บ้านปอครูโอนเนอะ เจ้าปอครูโอนก็มาเหรอ เจ้าอะ เจริญปอน เจ้า ว่าสาเจ้าลูก เอา แม่เสียวด้วยนะ แม่สุทัศน์ดีมูล แสนผม เดี๋ยวนี้อยู่แม่ริม เขาโหดนะ ตำน้ำพริกมันดู แต่กะ แม่น่ะ แม่น่ะ ครับ เวลาโหดนี่นะ ตำน้ำพริกอย่างเดียวอะ เจ้า วันนี้จะออกบ้านแล้ว จะไปอันที่ครูบาอินทรนะเจ้า เนี่ย วันนี้ก็เปิ้น เปิ้นจะ นี่ก็ ไปด้วย ไปใส่บาตรเปิ้นเนี่ย เจ้า เตี้ย อาจารย์พระมหาวิษณุเขาก็ไปเหรอ ปีนั้นเจ็ดสี เขาน่ะ เจ้า เปิ้นไป 2 วันแล้วเนาะ เปิ้นไป 2 วัน 2 วันวันนี้ แต่ว่าเปิ้นก็ไปอ่ะ เจ้า แม่นน่ะ โอ้ ดีกะ อนุโมทนาบุญด้วยกะ ครูบาเปิ้นออก โอ้ ฟังอยู่จ้ะ ขอบคุณเด้อ แม่สุทัศน์ดีมูล แสนพรหมทุ่งปีนะ เปิ้นจะไปทำบุญด้วย ก็ฟังเปิ้นนั่นเนาะ ฟังครูบาอินทรนะ เปิ้นออกอากาศ โธ่โมน เจริญปอน กราบนมัสการ ไหว้ โอ้ สายบุญ สายบุญหลวงมาแล้ว ครูบา โอ้ บุญหยุนหยุน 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 ครูบามานิด ครูบามานิด ถวายความเคารพท่านพระครู ครูบาอินทรเนาะ นั่นกะ วันนี้ครบรอบวันเกิดเนาะ ฟังธรรมจากครูบาอินทรตอนตี 4 สถานีวิทยุ ขึ้น 96 เดิมแล้วเนาะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ ในทุกวันทุกเวลา อันมหาวิษณุอุนไปก็ฝากกำอวยพรทั้งหลายไปเนาะ อ่ะกะ กับครูบาเจ้า อ๋อ ครูบาเจ้า ลุงนิดบ่ได้ไปเนาะ บ่ได้ไปเตื้อ เนาะ ขอฝากกำอวยพร ตั้งอากาศ เอาเลย อวยพรเลย อวยพรเลย โอ้ อายุของท่านครูบาเจ้า อินทร คืออายุมั่นยืนยาวเนาะ เป็นนักธรรมนักเทศน์นักสั่งสอนให้ศรัทธาญาติโยมต่อไป ประสบการณ์ท่านเยอะ ท่านบวชตั้งแต่น้อยๆ ถึงเดี๋ยวนี้ แม้แต่จิ้นแต่ป๋าสักกำเดียวท่านก็ถึงบ่เอาเข้าปากท่านสักเตื้อ ท่านจันเป็นธรรมดา ธรรมดา เป็นอาหารเจด้วยเนาะ บุญสมภารทั้งหลายที่ท่านเจ้าได้ตั้งใจอยู่ในพระพุทธศาสนาตลอดมาถึง 60 กว่าปี 60 กว่าปีแล้วเดี๋ยวนี้ฮะลุง ก็ว่าเนอะ แต่ว่าก็ว่าเอาสักถึงสัก 120 เนาะ ครูบาเปิ้นอายุเท่าใดหมู่นะ แต่ถ้าอย่างเดียวสถานีของท่านเขาห้ามบ่ได้ แต่ห้ามก็ตั้งอาทิตย์ แต่ที่นี่ได้เนอะ ก็ปูนโดยน้อยได้ สำหรับลุงยองประธานน้อยใจอ่ะ อันอย่างอื่นมาขึ้นถึงแผ่นดินนี่นะ ทำกันเอง แต่การทำนั้นนะ มันต้องขึ้นโดยไป การทำมีประจำอยู่ที่เก่า นี่แหละก็ นี่แหละก็น้อยลุง สมัยเมื่อผมเป็นนี่ นี่ก็ 2 บาท 3 บาทแล้วเนาะ มันตัวตามสมัยกำก่อนในเงินแปลงเนาะ เดียวในสมัยนี้ยังแค่น้อยก็ยังดีเนาะ เขาจะไปกินไปทาน แต่ว่านี่ก็ผมไปแม่จ้องบ้านแม่ประไพเนาะ เลือกทางเดินพอดี แม่ไลเปิ้นนิมนต์ผมแวะบ้านแม่ไลปอน้อยทอง ปอน้อยทองแม่วิไลโยกคำจู เปิ้นฝากหอมย้อนหลัง ผมก็ว่าแม่ไล อันนี้ตะลุงตาล 5 ตัวจะสละ แม่ไลตัวแม่ลุง แม่ไลจะตานหาลูกเปิ้นที่เสียชีวิตไปเนาะ ต่าง 150 บาทเนี่ยตะลุงจะเอาไปหอมตอนที่เปิ้นจะถวายโต๊ะนะตะลุงเนาะ แม่วิไล แม่วิไลโยกคำจูนี่ฟังอยู่ แม่ไพคนนี้ฟัง แม่ศรีพันธ์ตาของแก้วก็ฟังอยู่นี่ ไปจ้องให้ฟังกัน จะได้หันมา เฮาก็ไปแวะหันแวะนี่ แวะวัดศรีไซมูลเหตุกรรม งานขาวดำญาติกันนะ เขาเลยฝากหอม มันตัดกันถึงวัดบ่อไผ่วันพูกอะ วันฮือกับวันติดอะ ตัววันพูกกับน้องนี่วันเสาร์นะครับ วันนี้วันเสาร์ครับ โอ้ ลืมไป ฟังเสียงไก่ขันคำเดียวนี่ ได้ยินอยู่ ไก่ป่าขันเด้อ โอ้โธ่ ไข่ดกโธ่ ตัดถอนอย่างบ้านยาคุ้มกับมันลำเดียวนี่ แม่นึ่งลงจากหางมา ตู้เป็นหน้าพอมี 10 แก่นยังฟักเลยอะ แถมแม่พระโพธิ์ 10 แกน โอ้โหไหวได้เนาะ เอามันได้กินดีอยู่ดีก็ยังโคนเท่านั้นนะลุงเนาะ ถ้าเราได้ขี่รถมาตั้งงั้น เสียงหายซะมันม่วนแต่ขี่รถเก๋งแล้วลุงเนาะ ครับ สาธุ ปะกันเดือนกุมภาเนาะ โอ้ ครับ ไหว้สาครับ ตอนกุมภาก็จะไปหาต้านเจ้าที่วัดพระธาตุดอยน้อยเนาะ โอ้ ดีแล้ว สาธุ ดีแล้ว ขอบคุณ กราบนมัสการของ หลวงพ่อมานิชถาวโร สาธุ กิจจานันท์ สาธุ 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 วัดพัด ครับ สำนักสงฆ์ห้อมบุญเน้อ ขอบคุณนะครับเน้อ เอิ้นว่าตังตุหลานเฮาด้วยเน้อ ครูบานะ ครูบาเต้ สุภฤกษ์นะ วัดอันเนี่ยกะ วัดบันเลินทรายทองเนาะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุงเจ้า โยมพิสมัย เจ้า ก็วันนี้มาทักทายตุ๊ลุงวันหนึ่ง ดอนตันแม่ริม เจ้า เหมือนกัน วันนี้ตื่นเจ้า เจ้า ตุ๊ลุงตี 3 ละ โอ้ ตื่นเจ้าเนาะ เจ้า ตื่นเจ้า เจ้า ก็วันนี้รายชื่อไผตี้ฮอมผ้าป่านะเจ้า คืนนี้รอฟังกันแล้วกันนะเจ้า เขาทีมงานธรรมะคลายเครียดจะเอาไปประกาศรอบหนึ่งเนาะ ถ้าได้เนาะ จะเอาไปประกาศรอบหนึ่ง บางที รายชื่อเขาไม่ได้ประกาศ แล้วมันอาจจะตกหล่นไป ก็ขอสุมาอภัยกับคุณผู้ฟังด้วยนะเจ้าเนาะ บางทีบ่ทั่วถึงก็ต้องสุมาอภัยนะเจ้า เจ้า บ่มีหยังนักเจ้าเตี้ยเจ้า โอ้ ขอบคุณเน้อ โยมพิสมัยนะ หัวหน้าทีมนะ ธรรมะคลายเครียด ท่านเบิดถ้าฟังดำเน้อ 9 โมงถึงเตียงนะ 3 ทุ่มถึงเที่ยง ทีมงานเปิ้นโมนนะ อาจารย์เน้นหลักเข้าเปิ้นก็ไปเนาะ เอาสายต่อไป เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แม่จันทิพย์ เจ้า แม่จันทิพย์ แม่จันทิพย์ เกตกาลาม เจ้า เออ ดีกะ เกตกาลาม ว่าวันที่ 14 จะได้ปะกันพุ้นน่ะ บ่อนดอยนางแก้วนะเจ้า ไปเน้อ ไปเน้อ นะ หลวงพ่อใหญ่ก็ได้ไปอยู่ เจ้า วัดเกตกาลาม ได้ไปอยู่เจ้า เออ นะกะ อันไปปะกันพุ้นนะกะ ตุ๊ลุงเข้าไปนอนก่อนสองคืน เจ้า ได้ ได้ หลวงพ่อก็ถ้าจะไป เถอะ เออ เจ้า ต้องไปแน่นอนน่ะ หลวงพ่อนี่เปิ้นโฮมไปแล้วใจกว้างเนาะ เจ้า เอา ขอบคุณแม่จันทิพย์หลายๆ เน้อ เจ้า วัดเกตกาลาม กำลังใจ โอ้ เจ้า ไหว้สาเจ้า สาธุ ไหว้สาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านพระครูสุทธิญาณรังสี หลวงพ่อเปิ้นปิ๊ดเจ้าคณะอำเภอแม่วาง ไหว้สานะครับเน้อ แล้วก็เจริญปอนตังลุงมานัดชัยปินตา โชเฟอร์เปิ้นด้วย เจริญปอน แม่เพ็ญว่าไปเลย ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง แสงไฟสว่างตา แสงธรรมะสว่างใจ สว่างตาด้วยแสงไฟ สว่างใจด้วยแสงธรรมเจ้า ตุ๊ลุงว่าที่เตี้ยธรรมมาเป็นยังตุ๊ลุง วันนี้ตุ๊ลุงกิจกรรมนอกเนาะ เออ เออ พูดก่อน แปะไว้ก่อน เจ้าตุ๊ลุงเจ้า ได้ก็ได้ตุ๊ลุงเด้อ เจ้า นี่ก็ได้จ้าตุ๊ลุงเจ้า โอ้ เจ้า ขอบคุณเน้อ แม่เพ็ญขาวเตี้ย คนสู้ชีวิตนะ อยู่ปุ้น ตาดจ้างปุ้นเน้อ เอิ้นไปตังขจรพอใจด้วยเน้อ แม่บัวคำเขาก็โทรมานำเดียวได้ แม่น้อมก็ นมัสการเจ้า นมัสการเจ้า อันนี้ยายพร ร้องวัวแดง สันกำแพง เชียงใหม่ มาแล้ว ฟังเจ้าละกะ รับเฝ้าเหรอ รับเฝ้าเหรอ เออ รับกะเถอะ ในนี้เอาเปรียบกันนี่ รับดีอะ เดี๋ยวเกิน เดี๋ยวเกิน จะถามเกิน ศีล 5 มีกี่ข้อ เอ้า ฟังเกิน ฟังเกิน ฟังนี่ก็แน่ ศีล 5 มีกี่ข้อ ไอ้พร ไอ้พรนั้น วันนี้มันไปทางใดกะ เจ้า อยู่เฮือนนะกันเด้อ อยู่เฮือนน่ะเนาะ มันพูกวันฮือกับวันศีลนะ 17 กับวันศีล ศีลใหญ่ศีลหลวงนะ 17 สี่ปิ้งนะ ไปวัดนะกันเด้อ เออ ไปวัดน่ะเนาะ เดี๋ยวโตมีเปรียบก้า อยู่ข้างกำแพงอ่ะนะ โธ่ เจ้า เจ้า แต่อยู่เฮือนดีกินดีแล้ว ไม่ได้นอนนี่ได้ เวลานอนนี่ก่อนนี่ ไปนอนจามไว้สองคืนเนาะ ไอ้นอนให้สองคืน ก็ดีแล้วเหรอ นอน นอนเลยก็ใช่แล้วเหรอ เออ พระอาจารย์เน้นแล้วก็สืบชะตาแล้ว เออ เตศน์ธรรมก็เตศน์อยู่แล้ว ตุ๊ลุงลำดับเสาแล้วเนาะ เออ อยู่ดีกินหวานกะ ก็ขออวยปอนให้ยายพรเนี่ย หลับก็ขอได้เงินหมื่น ตื่นก็ขอ ตื่นขึ้นมาก็เงินหมื่นหาย แต่กลายเป็นเงินแสน ปุโรหิมเดีย เนอะ เออ วันที่ 14 ก็ไปตวยเปิ้นเด้อ ไปตวยแม่น้อย บุญยวง น้อยก็ไป กับ เออ แม่น้อยไป โอ้ ถ้าเพิ่นไป เออ เปิ้นมาฮับนะกะ ไปโชว์ตั๋วมันกำเหรอ ไป เพิ่นน่าจะได้ไป บ่ได้ไปบ่ เออ ไปกะ ไปกะ ไปอย่างวันนั้นน่ะ อย่างตี้เน้นหลักสัมภาษณ์นะกะ แหมกำเอาเน้นหลักไปนอนตวย เนอะ จะไปก็เพิ่นไปเพิ่นจะมา ใครเอามาสู้กันนะ หมู่ก้อนก็เอามาให้กำหนึ่งนะ เอาใส่เข้าคืนหุง หมู่ก้อนอ่ะ หมู่เขาหำก็เอามาให้วันหนึ่งนะ หมู่ฮ้องเพลงก็มาให้วันนะ เอามันสู้กันนะ พุทธมนต์เนี่ยเนาะ เดี๋ยวชื่อคนอ้อยเหรอ คือแล้วผม อ๋อ ตีก๊อก ฝนตกอ่ะ อันนี้ก็อ่อยมาสุยๆอ่ะ ต้องเอาสุยๆ ใช่ไหมเนาะ เข้าก็ถึงแล้ว แล้วฝนตกมา ตกมาหนักๆก็ได้เนาะ เจ้า อ้าว ยินดีเนอะ ยายพรเนอะ อยู่ดีมีสุข เอาไปวันนี้จบ นะกะ มันได้อยู่ดีกินดีแล้วเนาะ มันจะมุงค่าแล้วนี่ เดี๋ยวนี้ปวดโต้อยู่คฤหาสน์แล้วนะ เอิ้นมันจะมอดเนี่ย พอยังตูบมาแงน่ะ รับดีเนาะ ไป ทางใดก็มาแวะก็ได้เด้อ ได้ ได้กะ หันแล้วเนี่ย หันแล้วเนี่ย หันแล้ว ปล่อยแต่กายไปทางปูนก่อน กายไป ไปกายนู่น แต่หันก่อน แต่ไม่พอก่อนนะ แล้วเอาครูไปหอม ยินดีเด้อ สาธุ ยายพรร้องวัวแดงสันกำแพงเจียงใหม่ อ้าว ป้อบุญตัน ไหว้สาธุลุง 60 ผู้ใหญ่มาแล้ว ป้อบุญตัน ป่าไร่ มันจะเจ้าลุง สามยอดเนาะ กำลังใจตุลุงเด้ โอ้ เปิ้นโทรมาก็ดีใจแล้วเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อ ป้อเด้อ ตลอดละ นะครับ ป้อบุญตัน ไหว้สา สาธุ สาธุ เอิ้นเปิ้นตังแม่ดีมณีโต ปุ้นด้วยเด้อ แม่ดีมณีโต แล้วก็อันไอ้นิคมอะ สกายแล็บ เจริญปอน เจ้า เจ้า ตกลงฟังอยู่เนอะ โอ้ แม่ครัว ใช่แล้ว แม่บัวพัดมากังโหง โอ้ แม่บัวพัดกังโหงมาแล้ว ผมนึกว่าแม่ครูละวันวะ แม่บัวพัด มันโทรมาเหมือนกัน มันมาตีแต่โทร คือวัน กังโหง แม่แตงเนาะ ฟังกูเจ้า เจ้า แม่แตง เจ้าอัน นั่นก็มาเหรอ กังโหงเหมือนกันน่ะ อันแม่จันสมอะ อ๋อ ฮู้จักเหรอ แม่จันสมอะ แม่จันสม ใส่คนเดียวกันเนี่ยค่ะ มาเดียวกัน ดีกะ ดีกะ เดียวกันเนี่ยค่ะ อ๋อ อยู่ใกล้บ้านป้อครูโอนเนาะ เจ้า อยู่ใต้บ้านเปิ้นเนี่ยค่ะ เปิ้นครูโอนก็อยู่บ้านเป่า โอ้ บ้านเป่า สะหลีเมืองแก่นเนาะ บ้านเป่าเมืองแก่น แล้วก็ ก็อะกะ แม่เขานี่ อัน แม่เขานี่อยู่กังโหง นะกะ อันโยมแม่บัวพัดเขาก็ช่วยกันฟังกันเด้อ มันมีไปฟังหลายก็ขอช่วยกัน ฟังหน่อย ฟังกูเจ้าอะ แล้วมันเนี่ย เบิดก็ออกกะ เบิดจะออกกี่โมงอะเบิดอะ เบิดตุลุงมาออกแล้ว พวกเจ้าบ่กะ เวลาเนี่ยกะ โอ้ พวกเจ้าอะ พวกเจ้า 9 โมงอะ เหมือนกันเนี่ย อ๋อ วันนี้วันเสาร์มีแมลงเด้อ ตอนบ่ายมี วันเสาร์วันอาทิตย์มีนะ อ๋อ วันนี้วันเสาร์ ตะบึกก็ฟังท่านพระมหาเสาแก้ว พระครูรัตนะ พระปริยัติรัตนโชตินะ ที่เพิ่นจะออนไลน์มา กำลังใจ ขอบคุณแม่บัวพัดเด้อ โต สาธุ สาธุ โต แม่บัวพัดนี่ก็ฟังตลอดนะ ตั้งปูนกา ตั้งแจ่ห่มมุกา แม่ตา แม่ตันในเขา แม่ฟองเขาน่ะ ดักวิทย์เนี่ย แม่กองแรงเขาอะ เจริญปอน นมัสการเจ้า มาแล้ว อันนี้ตัวจริงเสียงจริงแหละแม่ครูเนาะ เจ้า ถูกปากพิงเลย โอ้ แล้วพี่หยังก็โทรมากะ แม่ครู ฟังทุกวันเลย ลาวัน ลูก ดีกะ เป็นธรรมโอสถเนาะ เป็นยาเสพติดให้กะ ได้ฟังมันก็ยังม่วนอะ ถ้าฟังแล้วก็ม่วนจืนใจ มีหยัง มีหยัง ว่าหยังก็ธรรมะชำระใจอีเนาะ อากะ อากะ เบิ่งธรรมะนั่นกะ เวลาก็เหลือหน่อยไปติ๊กๆ เต้ ป้อครูก็เดินทางไกลเนาะ แต่กะ เดินทางไกลไปก่อน ป้อครูเปิ้นไปดีแล้ว เปิ้นไปสวรรค์แล้วเนาะ ป้อครูทวี แม่ครูก็ เกมสะเบง เกมสะเบงน่ะ ปาไทยางคือเขาห่อเกมไว้ แม่ครูเนี่ย โอ้ มีแต่จัดหลายแล้วกะ มันเป็นธรรมดาเนาะ เนี่ย อ๋อ แม่ครูนี่สร้างสรรค์สังคมนะ เป็นไปสักคนเนาะ แม่นน่ะ แม่ครูสร้างสรรค์สังคม ด้วยกับอันนั้นเนาะ นี่ เนาะ มีลูกศิษย์ลูกหา เก่งแสดงมาอยู่ เดี๋ยวนี้ก็ยกวัดมาไว้บ้านแล้ว เจ้าตัวนายหลายตนหลายองค์ได้ฟังนำธรรม คำสอน แม่นน่ะ มันก็มีความสุขเนาะ แม่นน่ะ มัน จะขาดหยังทุกวันเนี่ย อยู่กับกายกับใจ เนาะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ สักวันมีโอกาสก็จะไปตาน เออ ถ้ามีโอกาสก็ ดีละ ดีละ ดี ตุลุง ปอหนานประกาศ อันปานนั้นว่า ทำบุญตี้หั้นตี้นี่นะ โอ้ ก็ฟังไปก็สุขใจ ขออนุโมทนา บุญไปก่อนเนอะ ตุลุงเนอะ เออ อากาศยกมือไหว้สาก็ได้บุญแล้วแม่ เจ้า เป็นหยัง ขอให้ตุลุงมีสุขภาพแข็งแรงเนอะ โอ้ อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร สืบทอดสืบสานเผยแผ่พระธรรมคำสอนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไปใจๆ เนอะ โอ้ ตุลุงเนอะ ขอบคุณแม่ครูหลายๆ เด้อ เจ้า สาธุ สาธุนะเจ้า สาธุ โอ้ อันนี้แม่ครูเนอะ แม่ครูลาวัลย์ เปิ้นอยู่ปู๊น เมืองจีหลงนะ แม่ครูเปิ้นก็เป๋นนักปราชญ์นะ เป๋นอาจารย์ภาษาไทย เวลานี้ก็แต่งกลอนแต่งหยังนะ เจริญปอน สาธุ โอ้ พี่น้องบ้านไกลอะ ครับ ติดตามรับฟังตั้งแต่ต้นแต่เจ้าครับ ปอหนานเนาะ ปอหนานประเสริฐ ครับ ครับ หน้าแดง หวาน น้ำทำน้ำใจน้ำใสล้างน้ำ ไอ้ฟังน้ำฟังธรรมนี่น้ำทำเขาสอง โอ้โห ตรงนี้ โอ้ย มันใจเข้า เออ นาน้อยเมืองน่าน ครับ ชัดเจนดีเนาะ เออ ฟังชัดแล้วเนาะ ครับ ฝุ่นหนาวก็ครับ เออ มันหนาวเหรอ โอ้ แปลว่าฝนตกซุยๆ ว่ะ ตั้งในเมือง ตอนนี้ก็เหมือนกัน บ่มีฝนก็บ่มีครับ เออ โอ้ เวลาตุลุงหมดไปแล้วนี่ ขอบคุณปอหนานหลายๆ เนอะ ครับ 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 โอ้ พูกฟังแถม อยู่ดีมีสุข อายุยืนยาว หลวงปู่หลวงใสต่อไปครับ โอ้ สาธุ โอ้ ปอหนานเนาะ โอ้ บุญมายืนๆ เด้อ อ้ำซ้าย อ่ะ 161 เจริญปอน ครับ ไหว้สาครับ ตุลุง เออ ครับ ปอหลวงวินมาปิดท้ายเนาะ กำลังนึกมาวันนี้อะ เออ เออ คือวัน ปอหลวงวิน ตัดเปิดเลย เออ ปอหลวงวิน ครับ สันขี้เหล็กเนาะ ครับ ชัดเจน ชัดเจน อ๋อ วปป อยู่ตลอด ขอบคุณ จ้ะ สาธุ มันมาตัดโทมนะ ฟังทุกวันอะ ขอบคุณนะปอเนอ ปอหลวงวิน ปอหลวงวินนี่ก็เปิ้นอยู่ปู๊น สันขี้เหล็ก ฝาง อัน เวียงป่าเป้า โอ้ บุญมาแถมกำ เอา หัน เจริญปอน โอ้ พี่น้องบ้านไกล นมัสการเจ้า ฟังอยู่เนอะเจ้า แม่จันทร์ โอ้ นี่ได้ สม ไหว้พระไหว้เจ้าหลายรอบ ยังเข้าตัวเรียบร้อย ได้กะ ได้กะ นี่ลูกเจ้า เจ้า ฟังอยู่เนอะเจ้า หลังกาด แม่สาว เป็นกำลังใจเนอะเจ้า โอ้ ขอบคุณเจ้า สาธุ นมัสการเจ้า แม่สายพิน แม่สายพินมาซ้อแล้ว เออ นั่นกะทำเต้น พูกมาทำเด้อ พูกมาอยู่ แม่สายพิน เจ้า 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 อินเนาะเจ้า สาธุ เอาละ ศรัทธาญาติโยม ถ้าว่าไผโทรมา มันแต้นก็พูกก็มาทำเด้อนะ ขอสุมาโตยตี้เปิ้นโทรมา ดำได้หับสาย มันหมดเวลาพอดี เดี๋ยวฟังพระครูต่อเนอะ ทวนสายก็มียายน้อยกาดนัด แม่ปราณี มณีจร มม แม่เมาขี้เหล็ก ปอหนานปั้นเนอะ อินมาจากทาดอนชัย สามเณรเอาหลักปัญโยนานเนอะ วันตี้ 16 เมษาเปิ้นก่อน เปิ้นจะมีอาบน้ำธาตุ ก็คอยประกาศหื้อเปิ้นนะ แม่สมผัส แม่ย้อยสันทราย ป้อน้อยบุญปัน มโนคร เสาหิน ฝางเนอะ แม่หลวงปัน ปัญญา จากตาโจกเนอะ ดอยหล่อ แม่สุแก้ว ศิลาพรนะ สลีเตะ โยมพรจากป่าเส้า อุโมงค์เนาะ แม่สมผัส แม่บัวพัดกุลัน ต้นซ่านฝาง แม่จันทร์สม ข้างหงส์นะ แม่แตงปู้นเนอะ แม่สุทัศน์ ดีมูล แสนพรหม ทุ่งปี หลวงพ่อมานิษฐาวโร สำนักสงฆ์หอมบุญเนอะ ป่าไม้แดง ดอยสะเก็ด โยมพิสมัย ดอนตัน แม่ริมเนอะ แม่จันทร์ติบ เกตการามนะ แม่เพ็ญ ขาวเตี้ย คนสู้ชีวิต แม่พร ร้องวัวแดง ยายพร ร้องวัวแดง สันกำแพง เชียงใหม่ พ่อบุญตัน ป่าไร่ เจดีย์สามยอด แม่บัวพัด ข้างหงส์ แม่แตงเนี่ย แม่ครูลาวัลย์ กุยคำ เมืองจีหลงนะ ป้ออันจ่า ป้อหนานประเสริฐ นาแดง นาน้อย จังหวัดน่าน ป้อหลวงวิน สันขี้เหล็ก เวียงป่าเป้า แม่จันทร์สม หลังกาด แม่สาวมณีจักรเนอะ ได้ 23 สายก็พอดีอะเนาะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเนาะ พูกมาฟังกันทำใหม่เนอะ ตุลุงนำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนอะ อยู่ดีมีสุข อายุหมั่นขวัญยืน มีโชคมีชัยเหมือนกันจุคนจุตันเนอะ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง